大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman na makatjinana suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 13 a suljatan, imaza i tua 1 karan patje 25 karan. 箴言13章1節到25節。A puvarung a aljak nu tuluan nua kama, tjara kilaing sakamaya. Ljakua a namivavavan a caucau, inika pakanakuya tua pinasalivan nimadju. A nanguaq a caucau uri manguaq a masa kai nimadju. Ljakua a ruligilj a marka caucau, kinemnem sakamaya tua pasalapay tua zuma. Kipapaulingavu tua su siqaivuan, sa su paljakev tua su nasi. Ayatua a napenumaya a siqaivuan, malap tua sikaqulipan nimadju. A mavulaqut a caucau inika uri gemaugaw tua kinasalinga. A rukisamulja tua sengsengan a caucau, tjara mulavi a manguaqan. A nanguaq a caucau, masengac tua ljavecaveca a kai. A siqaivuan nua rupasalivan a caucau, na seminia, na semavaqar. A nanguaq a sikudan mavan a paljakev tua neka nu pasaliw a caucau. A nakuya sikudan mavan a uri sipasaqulipan nua rupasalivan a caucau. Izua caucau a namimanguanguaqan, ljakua namauram aravac. Izua caucau a namimaurauraman, ljakua napenaledelede tua paisu. A manguaq a caucau tjara sema paisu a paljakev tua nasi nimadju. Ljakua a namauram a caucau inika rarukuten tua valjut tua macay. A nanguaq a caucau maru teljar anga a pazarzar. Ljakua a rupasalivan a caucau maru uri pasa maevuevut anga a sapuy nua tinagi. A namisakemedan a djemaul sakamaya tua rivurivuan. Ljakua namaleva tua sinipatulu mavan a pinakapuvarung a paqulid. A inika kiniluljayan a manguaqan inika uri cuay sa meneka. A kinaluljayan a emedjen a manguaqan tjara patjameliyaw. Nu meneka a puzangalan nua caucau, maru mapete a varung sa kasudam. Ljakua a namapasusu a salinga mavan a sipunasinasi a kasiw. A inika nasemanema tua tulu, kipudjaudjaul tua siselapayan. Ljakua a nakipalaing tua tulu katua pazazekatj, tjara valeten tua manguaqan. A tulu nua puvarung a caucau, sicevud nua nasi, saka sivalan a lemagaw tua sipacacay a tedringay. A pususu a caucau, kumalji tua inu timadju namapaqaljay sakamaya. Ljakua a inika napenaparangez a caucau tjara pasaqulip sakamaya. A puvarung a caucau inika a parautjavan a sikudan. Ljakua a ngulungulu a caucau, misakemedan tua lucuan nimadju. A inika nakemirangez a sasekauljan a sikapaula. A nakemirangez a sasekauljan kisamulja tua uri sikarasudjan. A inika semumavan tua sinipatulu uri nasemalemisi saka uri nakisia. A namaleva tua sinipatulu tjara mapaqaljay tua timaimanga. Nu mapasusu a tja kinasalinga penakalevaleva aravac. Ljakua a ngulungulu a caucau inika pukaui a kicacadja tua nakuya. A nakidjadjalan tua puvarung a caucau uri mepuvarung. Ljakua a nakidjadjalan tua ngurunguru a caucau uri secapil a selapay. A rupasalivan a caucau laingen nua kapaula. Ljakua a nanguaq a caucau valeten tua manguaqan. A nanguaq a caucau papukituayanan tua tjaivilivililj. Ljakua azua manguaqan nazua rupasalivan a caucau, uri sipatavelak tua nanguaq a caucau. A kaculjan a cemecemelan a kadjunangan makaya a papulami tua mapaula a caucau. Ljakua a nakuya a caucau inika pukaui a qemuma. A inika patavutavungen a pakipaupaulingaw a aljak makeljang tu inika sinikiljivak. Ljakua a nakiljivak tua aljak tumulutulu a palaulaut. A nanguaq a caucau inika uri mauram tua kanen. Ljakua a nakuya a caucau maculja a palaulaut. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 口舌操練與管教。Kitavak tua su siaivuan katua situluan, ayaya, pasemalaw tjanuitjen. Aicu a imaza i tua katjecaquanan a kai tjayaw a navincik a pasemalaw. A puvarung a aljak, nu tuluan nua kama tjara kilaing sakamaya aya. A namaleva tua sinipatulu mavan a pinakapuvarung a paqulid ayaya. A namaleva tua sinipatulu tjara mapaalay tua timaimanga aya. A nakiljivak tua aljak tumulutulu a palaulaut aya. Saka aicu pasemalamalaw tjanuitjen tua situluan tjayaw. Aicu a situluan tjayaw, nakuya nu ika tjen a penaqulidan a masimaza i tua tja siaivuan tua tja sikudan. Saka aicu a tja siaivuan a situluan tjayaw, masizua tua kiljivak tjayaw, inika manu penaqetelengan a madudu tjayaw. Saka nakuya a paqeteleng a kenamali tjayaw tua aicu a tja situluan tjayaw, masizua ta kiljivak sakamaya. Saka aicu a situluan tjayaw, masizua tua namasevec a namapaqulid. Saka nakuya a kinamali a paqeteleng, saka namasilevan a kitulu tua situluan tjayaw, ui naqadilj, ljakua nu tjeveli tjara izua nanguaq a venangalj tjayaw tua sivangaljan tua mana tja situluan tjayaw, saka tucu a kadjamadjaman a sinipapalaluengatan tjanuitjen, ulja tjen a napulingalingaw tua tja siaivuan, tua aicu a tja situluan tjayaw, saka aicu mavan a tja sinipazazekatj tjanuitjen a mapuljat. Sa aicu a ki sinipakinemnem tjanuitjen, 當管教臨到我，我是否謙卑受教？Nu tuluan itjen, a ki tjen a makaya mitjaitekuan a kipalaing a kitulu, ayaya pasemalaw tjanuitjen tua tucu a kadjamadjaman a tja sikinemnem tjayaw, sa tja kemalju a kinemnem, saka kainuli. Cemas, a rukiljivakan tjanuamen i maza i kacauan. Maljimalji a su tulu, a su lemak tjanuamen. Nu su tulutuluan amen, uri namakaya amen a namasilevan a kipalaing tua mana su tulu. Saka nu namasan tumulutulu amen, ulja su vinai amen tua nakiljivak tu izua nia kiqadilj, saka namakaya tua nia kinituluan, tua nia tinuluan namakaya izua a navenangalj tua nanguanguaq, aya men a kiqaung, saka maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman a su sinitulu, su sinipazazekatj tjanuamen a mapuljat, maljimalji, maljimalji ku inuli pakata su ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman namakaya itjen a misaseljang a semupu, kilaruay tua pazazekatj nua tja Cemas, ulja tjen a napaene sa tja pasusuin, aya kana pasemalaw, saka maljimalji, ulja tjen a nasuliva tucu a tja kinaqadavan, 大家平安。